Iney chem may Ngünemapun, apümi ta fill rume mongen mapu mew. Feychi dungu kimlafiyiñ iñchiñ taiñ mapuchengen. Fücha kuyfi piam, wüne mu petu ngelay che, re kake rume mongen müten piam mülekefuy mapu mew. Fewla, epew reke nütramyetufiyiñ taiñ kimelafiel kuyfike dungu pu wechekechengealu, chumngechi taiñ choyüngen iñchiñ taiñ mapuchengen. ¿Chem mu am mapuche pingeiñ? Chew taiñ tripapan. Wüne mu piam müley mapu, antü, ko, kürüf. Kallfü wenu mapu mew piam müley wangülen, küyen. Relmu kiñeke mel pengekefuy. Nag mapu mew mülekefuy re karü aliwen, füchake filu, piru, pakarwa, pononon, llüngki, füchake palüng, chori, fill kake rume awka kulliñ. Ellalkalekefuy lemuntun, rume mülekefuy menoko. Ayliñkülekefuy witrun ko, lifkülekefuy rulu mapu, ngekelafuy chem wedake kutran rume. Fey piam kiñe nag nüyülu reke femi mapu, ukay piam, wüda tripay epuñpüle. Feymew tripapay kiñe domo ka kiñe wentru. Feymew lle ta mapu choyüeiñmew pikefuy ta kuyfike che yem. Feymew mapuche pingeiñ. Eleiñmew ta Ngünemapun, mapu mew ta mongeleiñ. Fey piam, wüne mülechi che mapu mew adkintufi kake mongen chumngechi tañi mongelekefel ka tañi ikefel. Fey kom inaentukefuy tañi adkünual chumngechi mongeael kuyfike che yem. Re ngümikefuy yafütuluwamum, lelfün mew fentelekefuy kake rume fün, kachu, pele kütu piam ikefuy engün, re lif ko pütokokefuy tañi mongeleamum. Müleymi, müleymi küme mapu, rangi wenu mapu müley